Her günä ekmek. Ama sizä, sesleyennärä, deerim: sevin duşmannarınızı, yapın iilik onnara, kim sizdän azetmeer. İi sözläyin onnarı, kim sizi betvalêr. Dua ediniz onnar için, kim sizi gücendirer. Evangeliya Lukadan, 6-ncı baş, 27, 28-inci stihlar. Sevin duşmannarınızı. Ölä sanêrız, ki zor yapmaa Hristozun bu sımarlamasını. O kadar ki, açan insan olêr Hristozun halis üürenicisi, Allahın sevgilii verer ona kuvet hem havezlik sevmää onnarı, angılarını sevmää hiç diil kolay. Açan Osman imperiyası padişah varmış Orta Evropanın erlerindä, olmuştu ölä bir olay. Genç inancı asker varmış, onu almıştılar esirlää. Getirmişlär Belgrada bir yapı içinä. Yapının saabisi, bilinän asker, teklif etmiş çok zenginniklär hem çok saygı, herliim o atılarsa inanından. O kadar ki inancı asker kayıl olmamış bu teklifä. Bu üzdän onu çok fena zeetlemişlär. Biraz vakıttan sora kafadarları çıkarabilmiş onu esirliktän. 2 yıldan sora bilinän asker, angısı zeetlemişti inancıyı, kendisi çıkmış cengä da tutulmuş esirlää, hem dä tutulmuş hemen dä inancı olan askerin elinä, angısını vakıdın birindä o zeetlemişti. Bu asker başlamış düşünmää, ki onu şindi zeetleyeceklär iki o kadar fena, ne kadar o zeetlediydi 2 yıl geeri. O kadar ki, inancı asker yaklaşıp ona demiş bölä laflar: bän seslerim sade benim Allahımın sözlerini, angısı deer, ki biz sevelim duşmannarımızı. Bän Hristozun işçisi olarak sımarlayacam sizi kolversinnär boştalaa. Anılmış asker şaşmış bölä işlerä, çünkü beklemiş büük zeetlär duşmanından. Bundan sora o istemiş üürenmää taa zeedä Hristos için, angısı üüreder bu kadar şaşılacek işlerä. Kafadarlar, kazanın duşmannarınızı sevgiliklän.